बेर्छानीर मया। बेर्छानीर मया। उदिना कहिचो ना मोके लाग्बे कोरोना कहएने। नि देख्बार पगला, तोके लागिचे। देख्लो? परार ताने खादि खुर्ले आप्नाके परेचे। मालुम हल ना आझि तोक। मोरे तोर लाखा दिनि पुतिरेन लाग देखे, तोर सङे रहएने मोर बंस नास कर्ना निछे। 5000 टाका छे, इला लेन मुइ भागे जाम। मोक तोर सङे रहेने इला नि देखा भाइरस लागेने मोक मर्ना भि निछे। हे भगवान, छटारे से मा बापेर साथ छुटालो, ठिक छे। अनाथ बनाए बचालो, फेर भि ठिक छे। लेकिन एकटा घरेर लोक दिचिस, उहाँ भि आज मोर साथ छोरे जाएचे। कि कसुर करिचु भगवान? मुइ आब सहबा नि पाम, मुइ आब सहबा नि पाम। भरोसा दे भगवान, भरोसा दे। बंस भि त बर छे। हाँ, एटा दोकान, एटा दोकान, हाँ। आर एटा दोकान। चलो, चलो, ढुको, ढुको। कि कि मिल्बे? दारु पानि? खावा हबे। चलो, चलो। बलो, बलो, बलो। बसो, बसो। साहुजि, पाँच बोतल रक्सि आर नास्ता दे। दे, दे ना, कि कि लागे? नास्ता पानि दे। तारपरे आरेक, आर सुरु आरेकटा 20 टाका। धर दा। ले बाबु। खा। ले रे, त खा दे, खा दे। आझि गिलास दि खामो, एइ बोतल दि खामो। चियर्स! जा, जा, जा। आर जा। हाँ, चलो, चलो। चलो, चलो। ताहले कतला, बल। तमार? हाँ। तमार हइचे डिस्काउन्ट कर्ले 4000 टाका। 4000 टाका? 4000 ना? हाँ। भालो। चलो, चलो, चलो। आर राजेश, हाँ। आझि त मुइ खिलाने खिलानु। हाँ। कालिका तोर पालि। मोर पालि? हाँ। हाँ, हए जाबे ना। ठिक छे, चलो। चलो। कुन दिया बोल्छ अनि? ए, आब घरेर माइ। हेलो राजेश। हेलो। कता छौ यार? कुना जाम रे? खाबा लागे। जल्दि आ, जल्दि आ। कि खिल्बा लागे? कि कहचिस यार? साला कुकुर, कालिका 4000 पार्टी खाएने आझि तुइ भुले गेलो रे, साला कुकुर। फोन राख साला। चोक माला, सबए धोकाबाज छे। मुइ एकला जाचु, हट। साहुजि, पैसा। काकि, मोक चुप, जेसे बोलेचिस, भगवानरा मोक मात्र तोर ताने पठाइचे। तुइ मोर धन, तुइ मोर मन, तुइ मोर जिबन। भगवानरा कोरोना लगाइ दिचे जदि मोक भि लागोक। तोर बिना मुइ बाँचि कि करिम? उनका त मुइ छोरे गिछु, फेर भि त कतना माया मन्जु। तुइ छोरि जाबा भि ठिक छिले, कियाकि मुइ मरि जाले दसरा भातार करे बंस बसा पारबो। माफ कर दे। जे दिन से तोर हातेर सिन्दुर मोर सितात परिचे, आर जे दिन साथ फेर अपनि राखि लिचु, ओइ दिन से तोर चरनत मुइ अपना जिबन सोँपे दिचु। मन्जु, मुइ आब बाँचि ना नि बाँचि, आब थाह निछे। लेकिन एका जिबनत तोके बेर्छानि पाउ कहेने मुइ भगवान से प्रार्थना करिचु। चिन्ता ना कर, ठिक होइ जाबे। ना, तबे खान बनाइ दिनु, ओटा खाइ केन। माने कोन एकटा भालो लागिल। आब लागेछे ठिक हम नाकि? हालका लागे। तुइ मोर बेर्छानि, तुइ नि खेयाल राखले मुइ केनं ठिक हइ ना? इला मोर कर्तब्य त हए, तुइ मोर घरेर लोकटा, मुइ नि कर्ले काइ कर्बे? मर्दना बेर्छानि एक रथेर दुइ चक्का हए, इसिलिए सधाए एक हए रहि।